اے وڑا اعتماد گرگ نبی تا گوشگیں گڑا۔ گپ اے کہ تو نہیں، تو گپ نزیرے۔ اچھا، ماں گپ دینا بلے اے وڑا تو پدا مسئلہ خراب با، گوشگیاں۔ مسئلہ اے وڑا خراب با، شما اتو تو جھگا جھگا پورا کسی نہ گوشے، مردمی گونے تسل دیے گئے ہوئے تا۔ گڑا گپ پورا سو ونڈ پک گئے گئے ہوئے تا۔ مردم تو پلانی کا، مردم تو وتر وجہ کا تیار کا۔ انی پلانا بنائینے وتی کا، وترا ہما وڑا روی، دھاں کے مدد کسی کورے تو کا اے، کار۔ اے رمضان۔ اے، گپ گوتا۔ گپ گوتا۔ پلاننگ کئے بنائینے؟ تو بنائینے؟ تو تو نانی مشورہ بنا۔ نہ گوتا۔ ٹھیک ہے تو بنا۔ آجا۔ تو خرابی اللہ اصلے بدل، اسی پلاننگ کے سرا کار کنے تو؟ اناں ادا ہاں۔ تو بھی وتی مشورہ ہمیں موسیٰ بھی دا، ماما بھی دا، ماں بھی دا، کہ شرتر بھی ہمائی گپا دینے گڑا، ماما چیز گڑا؟ آؤ۔ آؤ نا۔ ہما کہ شر بھی ہمیں گپ دی لیے۔ دی لگ بھی آؤ نا۔ بارے تو وتی گپا بھی تو وتی مشورہ ماں گوشا نہ جانے چونے۔ چتو ہے؟ ماں شما نشبی وتی زوال دئی شپی۔ چتو؟ اے مرد کہ استے شپا یدار سے وابے۔ اچھا، لوگا وابے، ماما یدار چتو وابے؟ اگر لوگا وابے، بلی لوگا وابے۔ مسئلہ نہیں، لوگا روے۔ او چتو روے گڑا؟ یعنی لوگا روے، دو مردم ڈنا استی، دو مردم تو کا جھپ جا۔ اچھا، ماما، ماں ککڑے دودیا دنا روگے؟ ککڑے دودیا دنا روگے، مردم دودیا روگے۔ گڑا بغیر گیٹ تو کا چیے گڑا، گیٹ بند ہے۔ اما کے جھپ جنا، گیٹ تو کا چی پچ کنا تے تیار کنا، پدا ما شما ریشی سجے دپا داری۔ کیا جی؟ چہ لانکی کے پتائیں، پرائیں پوشی تو کا گونی یا کنی، دو مردم کشی تے چارے بھڈائی کنے کائیں۔ ایدن ماما آئیڈیا من سمجھائے گا نے تو کی گوشے گڑا؟ بڑی وتی سمجھا نہ آئے گے۔ تو وتی مشورہ گڑا بدے نا، مجھ سے وہ ایسا ہوتا بہت ایک چیز گڑا۔ من پلاننگ کوتا، ہمیں پلاننگ کے سرا کار کنے۔ آ، بگو، بگو، تی مشورہ برو استاد۔ من نہ تو دوئیں سبکے۔ آؤ۔ آؤ، دنیا دا۔ آؤ، یہ اندر، یہ بنن اندر۔ نا، تو بنن۔ آئیے، ہوتا بولا، بس اے تو۔ اے دوئیں گرانا۔ آؤ۔ اے دوئیں نا، گوکو کنے۔ آؤ۔ آگو تو سرکپی شنی سرا۔ اصل میں بیت گام زندگی رہو گے۔ ارے، گیٹا پچ کنے۔ آؤ، پدا، پدا۔ پدا روی اسی گرے۔ ارے، اے وڑا نبی حیدر، ہاں۔ اپنے معلومات کا کجا وابے، مردمان تو کا وابے، لوگ تا وابے، اے وڑا مال اتورے۔ آؤ، ایدا تو آؤ۔ صحیح سے۔ ایدا تئی سمجھ بھی کارا نہ آؤ۔ اے وڑا نبی حیدر۔ اے وڑ من۔ موسیٰ تو چیز ہو، حیدر بھی ناکام ہے ہو۔ آیا، یہ دماغ بنایا جی، بنایا جی، ماما۔ دماغ تو بنائی تو۔ ماما، تمہارا اس کا ہو؟ ہاں۔ تمہیں دوئینانی پلاننگ بھی تک ناکام۔ ہاں۔ موسیٰ پلاننگ کامیابی نا، گڑا ما شما سائیں خودکشی کنے آؤ، زندگی پائدا نی، اسی پلاننگ کے کامیابی بھی گڑا۔ پہلے گڑا اکیلا رہتے وتی پلاننگ کا کہاں ہے، شتر ہے نا؟ آؤ نا۔ تو چی آؤ؟ موسیٰ بگوشی، بگوشی وتی پلاننگ ہے، بگوشی۔ بگوشی باری۔ مطلب، وہ وندے نام ہے، وہ وندے، وندے، وندے۔ وندے نام ہے، جیوے وندے کو نبی۔ وندے نام ہے۔ وندے نام ہے، وندے نام ہے، وہ تیپن بھیجے نا۔ تو ون بھیجے۔ یہ دوسری راونا مندرا دعا کنے۔ مندر نام ہے، دعا کنے۔ ہندو ہے نا، بڑا۔ ہاں، ادھر، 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 ادھر۔ مندر ہے، ٹھیک ہے، کہاں ہے؟ تیپن بھیجے نا۔ اس سے ہمیں جی۔ تیسرے کار میں سمجھا نہیں آیا۔ وہی سمجھا کہ ہے، سیدھے نام تیپن بھیجے نا۔ ہاں، مسلمان ہے، مسلمان نہیں۔ اچھا، ہاں۔ سیدھے ون بھیجے، سیدھے ون بھیجے۔ سیدھے ون بھیجے۔ تو بھائی سیدھے ون بھیجے نا، دستے دے، دے رہے نے۔ تو بس کا پلاننگ کا دگہ سالی استعمال کرے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ انی دور پلاننگ نہیں آدھا، کرے۔ اپنی قبل آدھا۔ گپا ہوتا ہے، گپا ہوتا ہے۔ ماما، تئی پلاننگ بھی ناکام بیتا ہو۔ او، تئی ناکام ہے۔ ایدا تئی بھی۔ او، میں بستر پر۔ اسی پلاننگ بنا، یہ ہمارا دیما کا آتا ہو۔ منی پلاننگ کا نہیں گوتا ہے برا۔ ہاں بھائی۔ منی سنگت ہے نا۔ ہاں۔ آئی کے دامان آتے۔ ہاں۔ بیہوش کنے کے درمان ہو۔ بیہوش کنے کے؟ ہاں، یہ بوچ نا ڈائریکٹ بیہوش بے۔ ابھی نظام سے چوک ہے۔ ہاں۔ مارا کم پگے دا، ایدا۔ ہاں۔ دو انتر ڈبہ دیرے نا، شیشگ، ہاں۔ اسا پورتنے، ہاں۔ دارے کما مت دے کے روے ماما۔ ہاں۔ اسی تو چی آت کے، اسے بھائی مچا ما کاروبار کنے، مسکتی سوچ کی انتر با کنے۔ ہاں۔ کہ دوئیں رکھتا لتا نے، اسے بوچی نا قوام واسطے نے دو انتر گو، ہاں۔ کہ تو بوچی تے بیہوشی بچا کنے کال نے، کی گوشے برا؟ رمضان یہ تو برابر ہے۔ یہ تو برابر ہے۔ یہ تو کہیں اگر بھی بھی بولے، برابر ہے۔ بھی نہ بولے، برابر ہے۔ برابر ہے، برابر ہے۔ دانکہ مردا بیہوش نہ کنے، ما دارگ نبی ہوں۔ واہ، آجا بھلے ہی تو دوائی یہ کدی کارے؟ دانی ہوں کارن چو ہمدا رہتا۔ ہاں، ہمدا ہے، برو بیا، برو بیا، برو بیا۔ دماغ لوٹی بچا۔ ہاں؟ اسی دماغ شما کارتا بلے گپتی نیم گنوکے نا۔ نیم گنوکے آدھا بلائیں، بلائیں آئیڈیا والے بھائی۔ آؤ، بلے، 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 انی کہے۔ انی کہے، انی کہے، انی کہے۔ بلائیں پیر تا بھائی۔ دوائی کار بکنے شادی۔ کار نہ کرا، بدن ناکام بھی من تو۔ اچھی ماشے دردے کچی۔ بچا گپ بشینی ہی کاری تے۔ بلے تو زیادہ سٹ پر نہ کنے ہو۔ یعنی؟ من نہ کنا بلے اتے کار، کار بجیا نا۔ کار بجیا۔ نقل مبل اصل پہ مارا۔ کار بجیا ہمارا ہے۔ کار ہے، کار ہے۔ ادھر کار دے، ادھر کار دے، ہم آگے بجیا دے۔ ادھر دے دے، آگے دے دے۔ طارق ماما من اشترا پترا۔ بلن تو بو مچنے گرا، حالا ترا بنگرا۔ تو بوچنے چے بو کنا نا۔ آ، من نگن واتا، کان واتا، انی بوچنے کی نیا گرا۔ گڑا رویں؟ بلے نا گڑا۔ بلے، بلے، اے چارے، بلے، بلے۔ خاموش کو تو چیا بیا، تو مجھے ماتوس بیا۔ تئی قبول نہ ادا، تو چوشیں کار نہ کتا بھائی۔ آگے کتا پیسہ مارے۔ بیا، بیا، کہے تو بھی اتنا بھی مشکل نہیں، بیا۔ ماما، بیا۔ بغیر دماغا نہ بے، اے بوت، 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 بوت۔ چیزے برا، اچھا، ما شما روگے، شما سن سر یقین کنے کہ ہمیں ور کنے؟ ما ہمیں جتے موسی بچائے چے کار کنا نہ کنے مارے گونا۔ ارے کار کنا، شما یقین بکنے گورا نا۔ بلے گپا گزر، جبکہ تو پیش مارے نہ دار، ما یقین نہ کنے۔ ٹرائی کنگ لوٹی تو شے، تو بھی شما منا۔ ٹرائی و لوٹی نا، میں ٹرائی یہ پسی گو کے ٹرائی چیزی ہے۔ کنے نہ گورا نا، مت کنے مردم گونے ٹرائی کری؟ ارے نا۔ مردم لوٹی۔ مردم نکایا دی رے۔ ارے مردم آ تو بیا۔ ادا۔ ادا بیا رمضان۔ بیا بیا۔ غصہ مت کر۔ غصہ مارا گونے۔ ہم چیئے سر آزمائن نے۔ ارے او نے کجام درد دوا ہے، صحیح آؤ۔ کچھ نہیں درد۔ تے گوارے واسطے چکے کاری مکا۔ قربانی بیدن بیدن۔ ہاں۔ شما مجھ سے پورا سائنس لیبارٹری پگل کو چاوا۔ پگل آتے سا کم تیرے آؤ گوڑا۔ بلے مگوسی من گوشانی مجھ سے تو دیرے آتر نہ دیتا، مرتی کم آتر بیجا۔ اے وڑے نیکیں کارا آتر جنگ لوٹی جس کا آدیا۔ اے پدا جلدی بیال بی۔ ہاں۔ انی بلے لوگا گپ کو سمجھتا، اے درمان بے اس کنگا، اسی کہلا انگا تنا بیا بسا ہاں۔ سے بیال۔ باری، باری، باری۔ مٹھا بیا، مٹھا۔ بیا، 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 بیا۔ ہاں۔ بیا، بیا، ادا بیا۔ ہاں۔ منی سنگت ہاں۔ یتکا مسکتا جنا۔ دو تا رات کے دو۔ تیرا چون وش بو کنا۔ چرا دا؟ اوئے۔ تو پدا مائے۔ تی گوج موت گرمے میں تو جتا کمو بجنگو مارا تو کمو۔ مزہ رمضان۔ ما کمو، کمو۔ نہ، نہ، نہ۔ یہ من ہوتا جی پال پال غریب، ہما کے غریب تے ہماری سے استعمال کرنا پہلا سرا۔ اب مجھتا سے بیچا ہے، وچی بو کرنا ہے۔ سر ڈائریکٹ پونزے مکان۔ یہ اسے بھی آرام نے سے لتا۔ بجنگو۔ پوچھے نا۔ سر ڈائریکٹ مزہ نے نا۔ کیا؟ لتا رے کمو نی پونزے یہ جا۔ بوشی بھائی 20 سال نہ کے نہ رو۔ ہاں، بارے اونچا۔ بوچن، وشے بوئی بوچن، وشے رے۔ بوچن، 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 ہاں، بوچن۔ بوئی وشے بوئی۔ برابر، برابر، برابر۔ بوچن، بوچن۔ آوا۔ وشے بوچن، بوچن۔ ہاں۔ بیچارہ کسے بولا رو۔ چمچا یار جا۔ یار گیا؟ چمچا یار جا۔ چمچا یار گیا؟ اچھی کارا نہیں شجا۔ آوا۔ بوچن یار گیا، یار گیا۔ بوچن، بوچن۔ ہاں، چمچا یار جا۔ شاباش، شاباش، شاباش۔ چمچا یار جا۔ جی میں فکر کرے ہو رہا۔ واما کتا موسیٰ؟ انہیں چمچا یار جا۔ چمچے بچی آ رہے ہیں۔ ارے، آئے، بیٹا، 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 بیٹا۔ گاڑی سے منا کوئی۔ بیٹا، بیٹا، واپن، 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 سب واپن، پوچھتا واپن۔ بھائی۔ آؤ، تو سے کار نہ کرنا سے۔ اے مجھ سے کاروار ہے، رائے چرا کا۔ اے گو کا سے کم تے۔ اے چوشمی تو۔ بولا سے نا۔ نگڑ چونکنے آتا۔ ڈائریکٹ۔ اے بھلا ہم نے واب ہے نا، یہ گرے۔ اے، پتا کہاں ہے؟ ٹکٹری کرایہ کدی کاری سے چشمے کا لوگا برسی نہیں۔ اگر ٹیم رہو۔ ہاں۔ یک برے اودا تو ہے، آکارا کنے۔ ہاں۔ یا پدا کنے گرے سے کہے با۔ ہاں، بلے تو وقت ہے۔ کہ تو کنے ورا؟ یہ جاگے ٹھکانہ لگائینے۔ ٹھکانہ مکانہ نہ لوٹے۔ ہاں۔ بلے ارے ہم تو دا واب ٹیم ہے۔ نہیں نا کاروارا۔ ٹیم بتاؤ، ماما صحیح کو سکھا ہے ادھر۔ ہاں۔ اڑ رہا ہے نا؟ ہاں، راوے بلے بلے واب ہے، چیری یہ کو۔ ہو سکے پر والو کا کے؟ لوگ یہ ہوتی دیتا ہو نا۔ ہاں، بھائی، پہلے جو وقت ہے۔ سک باس بوچتا ہے، یہ دن ممیری۔ نمی، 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 نہ نمی، خوشی۔ نمی، ارے ہاں، نہ لاپے خوشی۔ چھوڑا گئے، جن دے سائے برابر چلے گئے۔ ارے ہاں، ہاں، آشو کہیں، میں، کہیں؟ آشو میں آ گیا۔ آشو۔ ارے بیا، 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 آشو میں بیا۔ بیا۔ بیا، بیا۔ اوئے۔ آشو میں آواز آ، آشو میں پرمے میں نندی ہے، ایسا کچھ ہو۔ اچ کے بیا، سارے بیا، ہو آشو۔ دیکھا نا۔ بیا، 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 بیا۔ آشو، بیا، بیا، بیا۔ نو ناکو تھی۔ ماما گوشی، ماما گوشی ترا۔ ماما گپ کچا۔ گوشی۔ بھائی، اسی آ کچ سگریٹ ہو۔ سگریٹ گتا ہو۔ سگریٹ کتا موڈا۔ ہو۔ مکا سگریٹ، مکا سگریٹ شو بنا وابا گتا۔ تو کس تک کہی تو نہیں، ڈائریکٹ تو گولے کس کو تیار ہمیں بھی نا۔ ہو، ہو۔ نی ما انچیں ایمرجنسی کاری ء روگ ء، اے راہ ء دیم ء واب کپتہ۔ حیدر تو سمجھین گڑا۔ تو چوکا من گپا گوش دار۔ تو چے کرا نین؟ مرو اے کارا کنے۔ ما کائیں پر اسے زیرے رویں۔ آؤ نا، تاکہ ہوشا بھی کہے گڑا۔ ارے یال مدے اسے سرونا نین ریلی ما بیا۔ یال، مری کچکی بدے وروکی آؤ۔ آؤ، آؤ۔ بنین، بنین۔ اگر اوشات گڑا واترو نا۔ اگر اوشا نہ تو بھی مرو گڑا، اگر اوشا نہ تو مرو۔ جلدی سے پادی مکا، وتی ٹیم پادی۔ پادی مکا، بجنے گڑا۔ تو بل خیال بات بداری۔ مرو نا۔ بجنے، بجنے، بجنے۔ جلدی بابا، سوا سا نشتگا تو۔ ارے ہاشم۔ ما کہاں ہے؟ بلے میں امانت سنبھال، میں کہاں ہے؟ آؤ، آؤ، تو گوش گیا۔ چمپل ٹائے مسودی من تو گوش گیا گڑا۔ انا مسئلہ ربا۔ استاد، استاد۔ ہاں۔ ترا واقعی موکل نیلا وابا، ترا اے پیسہ مرسا؟ ہو نا، اے موکل ما انار کتگاں، اشا پیسہ نہ داتگ۔ مارا 5 کلو گوشت گرگی ہیں۔ ترا معلوم ہے نا گوشت کلو چچکے؟ 1200 روپے، 200 روپے۔ اے حساب راست گشی۔ استاد، تو ورا مرتگ ئے۔ مرتگ۔ آہ، میرے، میرے۔ آہ، استاد۔ سگریٹ بیوش نہ کن۔ اے نزاناں چوتا بیوش بیتا۔ اے چیزے وارتا، اے تا کرا تا۔ ما چونے کاریا روگا تا۔ اے سر مصیبتے داتے۔ اے نزاناں کدی نی کائے چست کنگا شاید۔ مردم بھی ظاہر نہیں، کس نہیں۔ کڑے بڑے، کڑے بڑے۔ استاد۔ ہاں، بگوش۔ سرا اے کار استاد یک زیگ لوٹی۔ چی استاد؟ استاد، مرچ کارے کتا استاد، ہمیں پیسہ گرگا استاد وار بیتگے۔ آہ! نہ، نہ، شاگرد، اے کارا ما چو یل ندیاں، اے منی پت و پیروکے کارے۔ آؤ استاد۔ پشت والا مردمے، برے۔ بس صحیح ہے استاد، ما تئی ہمراہیں استاد۔ ماما، برو آپ بیار، آپ بیار۔ دوشا نہ اے۔ ہاں، بڑے موٹی۔ گندگ ءَ ہزار نا؟ ہزار ٹانکے سے، ٹانکے سے۔ ٹانکے سے آپ ہے۔ ہزار گندگ ءَ نا؟ آؤ۔ بعد ہوتا بلائے کنی اوشا بیا کرو نا۔ اوشا پہ نہیں ہے۔ آپ ہی بیجے نا؟ کم کم چندہ دے۔ دیما بجنی، لانکی کا بوت، لانکی کا بوت۔ صبر، صبر، لانکی کا بوت۔ لانکی کا بوت جلدی کا۔ تو ترے گنڈا ہی کتا مدنی۔ تک تو مردم جنے تو گڑا۔ تمٹ دے سک مردم جنے اسی۔ نیا دے اوشا۔ کہے، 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 بیچے، بیچے، بات بجنی اوشا کا ہے۔ مارا۔ بارے اوشا کا ہے۔ ملنگ کجا ہے، کجا ہے ملنگ؟ السلام علیکم۔ ما کجا ہے؟ تو موت پنجر تو کا نہیں ہو۔ کجا؟ حوصلہ کا، حوصلہ کا۔ حوصلہ کا، بلے شیعہ بلے شما دارتا۔ رندا معلوم بیت۔ جدا راست راست بگو، تی دیم انی حقا نہیں، قبلے نہیں، دلیان کجا برتا؟ دوگ مبند ارے۔ دلیان بابا منی کرا نہیں، یہ شما منا آرتا چتو بلا یہ بوشے؟ اے اگوا ملنگ۔ کرے، اگوا، اگوا کرے۔ اے ملنگ۔ تو دستا بوت، دستا تو بوجے گپا بھائی۔ گوشدار، گپا گوشدار۔ گپا گوشدار، گپا گوشدار۔ تو معمولی مردمے اگوا نہ کتا۔ ولا شما بھی معمولی مردمی دست نبستگ، تو یہ بوت مترا نہیں گوشا۔ اچ زام نہ جنے تو۔ تو بوجے نا۔ بوجے، بوجا موجا نے۔ بابا جنا بروش تے سلام۔ بیجا، بیجا، بیجا مرچی بنا بیجا۔ ماما گوات گوات۔ دستا تو مدار بوت۔ مدار مدار کوارو۔ دستا بوت تو۔ دستا بوجا نا، سیدھا بگو چلی۔ ولا ولا یاد کر مت بس۔ تگا جو تو منا کایا آرتا بستا۔ تگا گڑا یاد کرو، شادی مردم من دستا کتے گئے، تو سک مردم جنے گڑا۔ چمسور مدے، چمسور مدے، دماغ، دماغ۔ دماغ۔ دماغ اگر ٹنڈے سارے سبزی۔ دماغ است تو برو نہ در کی جتی نا۔ بگو سیدھا بگو، ماسی کجا ہے گڑا، تو شاد نبی گڑا۔ نہ گوشا۔ اے مانجی کنے ککلی کہانی؟ ککلی مکنے پر کندی گڑا۔ انہیں لکنجی تو تو کنجی بلی توسی۔ مرنگ، مرنگ، مرنگ۔ دپا برتا، دپا برتا۔ رکتانو جنگ رکتا، رکتانو جنگ رکتا، اسنگا وا سکتا۔ رکتا۔ سیدھا بگو، دلیان کجائے؟ بابا، ما نیتا دلیان۔ تو چون نیتا؟ ما چون نیتا؟ مولا نیتا، تو کئی مستری نام گوٹے۔ ما مستری گوٹ تو دستا بوئی، مترا نہیں اسے دلیان کجا، دستا بوئی۔ ہاں، مردی ننگ میں مردی، مردی، مردی تا شیارتا۔ چھڑ مردی سے بوجی نا۔ تو بوجی تے نہ بوجی تے مردی۔ ارے، بلے یار، گپا سرے گوشدار۔ سرے بتا۔ چکی مکا، چکی مکا۔ سے نا تا اسے چھڑ مردی بوجے کنتے۔ تو ودا نہ بوجی تے، نہ بوجی تے۔ تا لات تو ورگی نہیں مانا متا گوشگا۔ بیجا تو پیشدار، بیجا، تو ما ودا۔ بلے بس کو تو بیجا کالی۔ تو ودا۔ تو لٹ جب تو بیجا۔ سانی۔ اے مچھر ما بستگ تو بوت۔ وتا سانی سمجھا گئے۔ آؤ ما وتا ایران۔ تو بوت شا۔ لتے گاؤ کا تو داشت چی بیجا نا۔ کیا بابا دلیان کو جی نا۔ ملا ایتا دلیان پلیان۔ گڑا ملا کو تی نام اگر۔ ملا بیار بر دیما بر، ملا کئے من ترا گشتی۔ ملا کرے برے۔ کرے برے، ٹرے برے۔ آؤ نا۔ ملا کو تو سوچو بس، من کرتا گوا پتہ ہے، من کرتا چی ہوتا۔ آؤ۔ اب داشت۔ ما نزانا بھائی، مارا مافیا چالا لوٹی چلو لوٹی، لوٹی۔ بیاری ہو۔ آنے ما نندی بوجا دا وڑا ہے۔ ارے نابودی، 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 نابودی۔ ادا بوجی۔ نابودی بیا بیا۔ یعنی تو بوجی، میں مہجتا۔ کہو سا؟ ہاں۔ شولے پر ہم چاہتا نا؟ چاہتا۔ بولے یہ چکر کو رہا۔ چکر پر من دارا۔ ہاں، داشتا بلے۔ وہ جلدی ہو، لگ ما گندے آدھا بوت کنا۔ ایسے، دیکھے جا میں نہ جنے۔ تچا؟ شمارا سائنا من دا لاش کنا۔ ارے دعوا دیگا کہ تو کرے۔ برو ہے۔ من برو ہم۔ او برو جلدی جلدی نہ رو بستا۔ ماں بجا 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 مو واجو بجا مو تو واجو۔ او بجا مو۔ برو۔ بچار نا، بچار، بچار کئی۔ نفرے او ملک نفرے۔ نفرے۔ مدی رمضان چھڑ مدی۔ اے بگوش۔ 1 منٹ صبر کن گڑا۔ بدار گڑا۔ بگوش کجائیں؟ ارے بابا، من نئیتا، من بوجے۔ ترے تو، ترے بوجے، تو وتے، وتے بوجے۔ من نئیتا۔ ملنگ، ہاں۔ بابا، کجا کتا؟ بگوش۔ ارے واللہ من نئیتا، ما ادھر نئیتا تو۔ من تو کجا من بستا ہے؟ ارے دس کے جن۔ ماما، بوجی بلے رو۔ ملنگا۔ تی دماغ خرابی بوجی؟ ارے بلے رو، گپا بزی۔ تو بلے گپا بزی۔ وتے اول میں کا محنت کتا ہو۔ ارے ٹھیک ہے۔ ایشی ترے آزاد کنے؟ ارے بھائی، بلے رو، ادھر بلے رو، حالات خراب ہے، گپا بزی ماما، بلے رو۔ ترا کی دھمکی دے دینا؟ اے دھمکی نہ داتا بابا، گپا بزی رے، بلے رو بوجی۔ ماما، ماما، بوجا نی گڑا۔ نہ، نہ، مبوج، نہ۔ کیا ہے رے مردم ہے؟ بوجی ہے تو بوجی کرو، ماما، بوجا نی گڑا۔ نہ، نہ بوجا نی، تو نہ زانے چی کوتا؟ اچھا، بلے بوجی تی گڑا۔ نہ، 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 نہ۔ بس ترا چی بیتا، ترا کسی دھمکی دا ڈنگا؟ اے دھمکی ما کسا نہ تا، مثلا بوجی تے گڑا نا، بلے رو۔ محنت کوتا گتا ہے تو بستا، پدا بوجی نے۔ ارے بابا، بوجی تے جاہلی مکنے گڑا، مثلا گپ نہ دی رہا ہے، نہ، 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 دیسی اے بتا تو۔ مردم۔ اے بتا۔ بوجن دکھا، دکھا، بوجن ماما۔ مبوج، مبوج یہ۔ اجا بوجی آؤ۔ مبوج۔ اجا بوجی دندا معلوم تو چیز تو گڑا۔ چونی حرکت کوتا؟ ارے بوجی بابا، اجا جاہلی مکن۔ نہ، نہ۔ اے نہ، اے بوجگ ماما۔ نہ، اے بوجگ نی، بوجگ نی۔ ماما بوجی تو داکہ بوجی۔ نمن نی، بوجگ نی، او، دنیا کو دی، دنیا۔ ارے بابا، بوجی تے حالات خراب، ننگ بھی تو مکا۔ ماما۔ یہ؟ اس میں تو بستا۔ اوئے، بدیچے بنا جی۔ یہ؟ یہ؟ اس میں چیئے تو بستا؟ یہ ادھر شیشے دیا ہے، شیشے۔ تو بندہ ہے، ماما تو بوجی، بوجی، نی گپا دی کا نا۔ لوکی کچھ گئے بوجی، نی تو ہمارے سہ روٹی ہمارے ایڈیا دے گئے۔ اے، رمضان، بل، بل، بل۔ بل نشان، یہ سوب دے نشان، من اتکا لوگا توار دیتا ڈنا، بڈتا گلاتا، یاتری باری چی بنا پوزا دات کے، ماں اسی او شوقی نے منا بڈت کے، ماں بوجتا من نزانا، ماں چم پچ کتگا، من بستگا۔ نی منا یکو جو تو دنیا چیر داتا۔ نہیں، منا یہ چیر دا۔ گڑا آؤ نا، گڑا مولا آورتا کہ۔ گڑا من چیر داتا۔ گڑا مولا کا مارتا، مولا کا، دو نے ترا مولا کا اور گڑا۔ ہاں، کئی جاتے غصہ ہے نا؟ بل دانی۔ شانت۔ شانت، ارے شانت، غصہ ہے، وقت مولا ہے۔ اے، بوجتی۔ تو بنا والی بوجا نہ لوٹا، نی من نیا، نی من جاگا، نی من بابو جی مامدا وپسا، نی من نی نہ روا ما۔ بوجا کا بوجا ایک بڑے۔ ڈنکا مو رندا 5 منٹ رند بوجی گڑا۔ چیا؟ ما گئے تا کم گوازے نا، روے ما پا بوجی گڑا۔ ما نہ روا، تا نی من ما نہ، مرچی نہ۔ او یہ ہمیں دای نا، مارو اسی شام بندوبست کری کائیں۔ شام بندوبست، شام واسطے چیزے گرے کائیں۔ حالات دوت خراب کتگا، موسی ماسیم تو گوشگا، ہاں۔ اینا ما مگرے، تو بزانے ملنگ بزان، موسی بزان گڑا۔ بلے ادھر تو بلے مردی تو یہ گنوک دمبا کپتگا شتے۔ ارے بابا، بلے تو منا یہ بگو، تو بیتگے کجا؟ وے؟ یہ مت کپرے جنگا بیتگا، ما شتے مردمی علاج گونے دو، گونے شتے تربت نزدیک کا۔ تو منا حال نہ دیا؟ یہ؟ انا؟ اے، مردم دیکھتا، مردم جگت پٹا، مردم ملائی کوتا، ما مردم دیکھتا، ما ملا موسیٰ، ملا مارا موسیٰ پرماتا ملا۔ واللہ؟ انہیں موسیٰ تو پرماتا، بلے من ہاں۔ ترا سوبتر پات کو موقع ہے، ادھر نماز داشتا کہتے بگوشی کہ یہ اتکا کہ بری میں گونا ورکوپا کہ میں چوک دمجنگی ملائی کرا روگے۔ آ، یہ تو من اصلی ہے، استاد بیتا۔ گڑا واجہ۔ ما گوشتا ما وابی دیتا، کیونکہ ادھر اوشا، ادھر ہم جی تو ما لگت جتا وابا پات کوتا۔ ہاں، ہاں۔ من کہ واب دیتا بیتا ماتی اوشتا ما روگن گت کوپا۔ آہو۔ اب دا اصلی ایشیا گوشتا گڑا۔ گڑا نی ملنگا نی مبوج ما روگن۔ ارے، آگے تو کجا روے؟ کیا مت تو آتا، مت بستا، مت بیزت کوتا۔ انا ملنگ شمارا اچی نہ کہ ملنگ نی وشے اچی مکا۔ او گڑا نی بوجے تی۔ نہ، نی منا مبوجے۔ نی اگر شو منا بوت نا، نی جنی کائر نیشور حال دے گیا۔ یہ؟ یہ نہیں، نی من اشتغل، ملنگ نی من مچا مبوج۔ غلطی بیتا تو۔ چاہو شماسی۔ گڑا ابو جی گڑا ما رو گیا، پیدا؟ ہاں، ماما۔ ما رو گیا، اسے بیدا؟ ما کار یاد، کار یاد کنا۔ شریعت نہیں کنا۔ ما کلیو بچو کو بو بو جاؤ۔ ہاں۔ ما ترا گوشتا نہیں، میں تو پکڑ کنا۔ یہ؟ یہ مانی کائیں۔ چرے؟ او، تی کار واسم کوتا گری گروتا ہو۔ کپا گودا، بوجی پا کو لوگا رسی نہیں ہو۔ شر ترا حال کیوں دس کلی بو بو جا؟ دادی لوگا ہونا۔ لوگا، لوگا۔ سوبگیرے مارا سزا داتگ۔ نہ، آیا غلطی کو غلطی ہمیں وڑ دلیو تو بیچا مردو، اے وڑ مردو بندی۔ یا نہ۔ کارے ما نہ کوتا تو بیا دا مردو بگر بیہوش کدا بیا لوگا بند۔ نہ، نہ، نی ترا بوجی تو تیرے تیگا لگا ما بیہوش ما بھی تو وڑی سائیں بچت تک تو اتکی کتا۔ یہ ما ٹکر ٹکر کوتگ کتا۔ ما زانا غلطی مزنے نے کوتگے نی تو۔ یہ کمو رندے غلطی کرنے کے دلیو تو بھی، اب بھی اندازہ بھی جا کدی کہا کہ تو ہستے ماسی دلیو جتا کدی کہ چش کوتا، یہ وہ طریقہ وہ نہیں نا۔ نہ، گڑ تو آدے نہ زانے۔ تو آدے زانے آدا اچی سرا برے کار کن۔ تو زانے سرا برے کار کن، وڑی تئی براتے چیز ہمشہ گلو کتا شی ہمرے مدے۔ ادا ماتے، چہ وتی چک تا توارا پریشان بزگ اے ہما کو بے برو، چک تا پری توارن۔ ملنگ تو برو نی لوگا۔ من چو ترا خوشیا کو برو، سچ مطلب بوجا بلے شام سے مزہ شام۔ تو یا بری منا بوج، آ رندی کی ملنگ مزہ۔ مت کے دست بندے کے دست بندے حقیقت تر بالکل، آؤ ما من گیا۔ بلے آ یا بری تو جانا بوج دستا بوج منی۔ چہ ملنگ اگہ من وتی گوار سمجھے، میتگ ءِ مردم سمجھے، مشن شدت پیداک مکن۔ ما شدت نہ کناں۔ مطلب بوجاں برو سیدھے سر تئی لوگ ءَ، شرچی کتا معاف کنے۔ حقیقت تر گوشتگیں۔ ما تئی خاطر دلے شا معاف کن گیا۔ او، معاف تو گے دست مبست دینا اور من وتی برات مکتے نا۔ یہ مطلب ما ٹکر ٹکر کتے کتا۔ شر شر مطلب بوجگے۔ بوجے آؤ۔ دیکھیں ہمیں جنگ منگا اور شروع۔ آئندہ کا میں یہ پہلا اور آخری غلطی شانی، اگر اے وڑی غلطی کو نہ نا۔ نہ کنا، نہ کنا۔ بڑا بچا ما چی کنا پدا۔ تو انگا منا شری سرا نزانے۔ یہ ما زانا ترا نہ کنا انشاءاللہ۔ چو اجا۔